Nah, itulah maksud aku tu, Bud, eh. Kito tu dak pernah tau nasib wong tu ke depannyo cak mano. Kau tau lah dewek aku dulu SMA-nyo sekolah cak mano, kan. Yo, pacak masuk, apo, ke kantin itu. Yo, men dak kau tu lah yang bayari, kan. SPP nunggak terus, sepatu jebol. Ya, tapi yo, alhamdulillah lah, sekarang kan kito dak pernah tau rezeki tu, kan. Besok-besok wongnyo jadi apo, asal bekerja keras. Sekarang yo dak banyak-banyak, alhamdulillah lah. Kalau di daerah sano tu, tambang batu bara tu, yo adolah aku tu cak apo, 200-300 hektar tu, kan. Saking pengennya makan ayam tu, kadang kalau dak maling ayam, yo kondangan. Kondangan tempat wong yang dak kenal, kan, modal amplop kosong. Wah, saro, Bud, aku dulu. HP nih. Kalau HP ini nih, tigo-tigonyo nih, ya. Ceritonyo ini HP pertamo aku dulu, dari ngirim batu bara ke Jakarta. Untungnyo dapet ini, belikan. Nah, yang ini aku kredit, ini baru, kan. Aku kredit di Wong Kito Sel, yang di PS Mall itu, nah, yang pelang warna ijo. Iyo, di sano tu banyak pilihan, apo, iPhone second berkualitas, mak uji wong tu, eh. Terus, dak cuma pacak cash bae. Di sano tu biso jugo kredit modal KTP bae. Ya, itulah, Bud, ceritonyo, Bud. Jadi lucu kalau diinget-inget, Bud, eh. Ya, namonyo cerito hidup, ya dak? Ya sudah, Bud, kau makanlah dulu, makanlah bolu tu, bolu kojo, eh. Nah, aku siapke kopi tu, aku nak ada ke belakang dulu. Nak ngejuk makan anak tirek. Ya. Tahun baru begawe, liburan lah. Kayo idak, gilo nunggu. Ah, sudahlah. Wong Kito Sel nak ngucapke selamat tahun baru 2024. Semoga kito semakin jaya dan semakin sukses. Amin.